Cuyashqa wauqicuna, panicuna, mamitacuna, teytacuna, cananmi wan papäcuna imanopis shumaq cawanantsic canqanta. ¿Imanomi musyantsic? Pasaq tiempucho juc papäcuna wamrallancunata mayu cuchunman aparnin jitarpuyarqan. Animalcunapa boluntänincunacho cawayarqan, jorquyarqan, hasta juc micucoq animalpa maquinman chäriyanqanyaq. Mamitacuna, teytacuna, tse cuentum yacharatsimantsic. ¿Allitsuraq tseno wamrantsiccunata rurashwan? Manam tseno allitsu rurantsic wamrantsiccunata. Mas bien, mamitacuna, teytacuna, wauqicuna, panicuna, wamrantsiccunatam cäyitsipa willapänantsic. Naqanayashqayäyaptin, gentiyäyaptin, mana piñapashpa, shumaq cäyitsiquiwan willapäshun. Shumaq cäyitsishun, quecaqcunaqa manam allitsu, quemi alli nirnin. Teytacuna, allapam canan wiyantsic papänincuna, mamänincuna wamrancunata maqayan, jurquetapis munayan. Pero teyta, qam, ¿imatataq tseta pensanqequiwan, tseta rurecanqequiwan solucionecanqui? Manam tse allitsu. Tseta pensanqequinoqa, tseno ruranqequinoqa, qoya qoya yecurir sharcur, punicanqanman yecur willapäriqui waqaririyan. Weqiquita ricarirmi, shonqun pascarir cäyirishunqui. Y rasonpa, mamänin, papänin canqequitam cäyirenqa que ewecanqan nänicho. Tsemi allapa shumaq cäyitsipa willanantsic wamrantsiccunata. Manam asteparaqtsu ni jurqueparaqtsu. Mamitacuna, willariyaqmi, manam cananqa tse astanqequi ni jurcanqequipis allillapaqtsu. Canmi derechuncuna wamrancunapaq. Estadum nin: "Sitsun papäniqui canan queno rurashunqui, quejacamï, noqacunam qampaq cayäshaq defensequi", niyanmi. Mamita, teyta, papäcuna, mamäcuna, yarparcushun. Shumaq willapepa, shumaq cäyitsipa wamrantsiccunata pushashun que cawe patsa ewecanqantsiccho. Llutanman rurarnenqa, mas peormi ticrecatsintsic, masmi sientiquiman churecantsic. Peormi laduntsiccunapeq jorquicantsic. Peormi piñecatsintsic wamrantsiccunata, mamitacuna, teytacuna. Tsemi Teyta Diosnintsicpa palabranpis queno nimantsic, Efesios capítulo 6, versículo 4: "Papäcuna, mamäcuna, ama wamrantsiccunata llaquitsishuntsu, mas shumaq cäyitsipa willapäshun, pecuna shumaq cäyimänantsicpaq". Imanomi Teytantsic Jesucristupis shumaq cäyitsiquiwan willacorqan qateqnincunatapis. Tse wamrantsiccuna noqantsiccunapa qateqnintsiccunanomi quecayan. Tsemi cada qoya Teyta Diosnintsicta mañacurnin, Teyta Diosnintsicpa palabranta willaparnin, shäriconqantsic öra, punuconqantsic öra, willapärishun Teytantsicpa palabranta. Teyta Diospa palabranmi cäyitsimantsic: "Wamrequicunata cuyayë." Y también wamracunapaq nimantsic: "Wamracuna, qamcunapis papäniquicunata cuyayë, mamäniquicunatapis shumaq cuyayë." Tseno shumaq cuyarninqa, atsca watacunam cawayanqui y shumaqmi cawayanqui, nimantsicmi Teyta Diosnintsicpa palabran. Mamitacuna, teytacuna, ecaqraq wawequicunata jaqirirnin, canan puriquicayanqui, juc laducunata ewarnin, juc warmicunawan cawacurnin, juc ollqucunawan cawacurnin. Pero yarparquï, tse wawequi Teyta Dios qarashunqequipita imanöraq quecan. ¿Micuntsuraq qoyapa? ¿Miquicantsuraq mediodía? ¿Micuntsuraq tardipa? ¿Cenantsuraq o manatsuraq? ¿Imanöraq qam yarpecanqui? Tsemi tse wawequita sientiquita qoycanqui. Ware waratin chacwanyäriptiqui, ware waratin auquinyäriptiquim, tse wawequi qam cuyashunequita munanqui. Pero mana qam cuyecaptiqui, ¿imanöraq wawequi cuyashunqui? Tsemi mamitacuna, teytacuna, wamrantsiccunata shumaq cuyanantsic, shumaq cawatsinantsic, ware waratin auquisheniquicho qamtapis cuyashunequipaq canqanta. Tsemi qam tantiarïqui, cäyirïqui, imanomi wawequipa bidanta apecanqui, imanomi qam wawequita willapecanqui. Mä, auquinyäriptiqui, qampa nopequiman chäramur: "Allau, papällä, allau, mamällä, llullu captï quenomi ruramanqan", nir, ancupärashunequipaq. Que patsachoqa juc chacraman murucur, triguta mururqa, trigutam elluntsic. Tsenomi muruconqantsicta allita mururqa, allitam ellushun. ¿Imallatam qam teyta, mamita, wawequipa shonqunman muricanqui? Tsetam canan willapärirqoq Teyta Diosnintsicpa palabranta leyiramurnin. Tseno captenqa, yapenam tincurishun willapänacurinantsicpaq. Tsemi carqon. Mamitacuna, teytacuna, ewallä.